Nenek, juníl, naná' u bij Luis Flores, ani axé' ja'its an ok'ox ejel k'ot'biláb axi k'wajat u t'ajál abal tatá', juntal tének. Xowé' ne'ets ki t'ila' tin kwenta i káwintal. Jita' ja'its wawá'? Wawá' pel tu tének, ani wawá' u k'wajíl ti Tampots'ots', o i yaníl tuji ti k'wajíl ti Tampots'ots', ani ti Veracruz. Wa'ats tsáb i, an lábchik in bijyal dialectos, óx, óx. Tsáb wa'ats ti Veracruz, ani jún k'wajat ti Tampots'ots'. Jawa' ja'its axé'? Abal u káw píl. I ejtowal tu t'ilom k'al i juntal tének, po wé'its i káwintal wé' pílchik. A exlál jale' tu exa' ku tujchij ku t'aja' axé'? Ja'its kom i káwintal k'wajat ti k'ibel. Ani jant'o wám ne'ets ki ejtow ki t'aja'? Yán jant'oj. Naná' yab u exlál max tatá' a ats'ál an k'aniláb, jawa'kitsk'i tam k'aniláb: rock, pop, balada, grupero, ani tsob jant'oj más wa'ats. A exlálak abal tatá' ne'ets ka ejtow kit ajtin ti tének? Max tatá' a kulbetnál tit ajat, ne'ets ka ejtow kit ajat ti tének. U t'ilál jún i ajatláb xi tekedh alabél ani exladh, in bij Imagine, in k'ál a John Lennon. Ani jún i atikláb in ajatna' ti tének. U kulbetna'. U ichích tekedh kulbé tam tin ats'a' axi ajatláb. Nets ka ulu pelin wa chiblo. K'alan salpax talab ya bin kuetem. Wa ichal kuna k'icha tuku junka. Taman k'aylal pelitsi jun putat. Wa'ats píl i ajatláb, wa'ats jún axi in bij Que canten los niños, jawa' an ajatláb in ajatna' a Perales, po jún i mímláb in ajatna' ti tének ani tekedh, tekedh alabél ti jilk'on. Ka tsalpay jún i juntal tének xi in ejtowal ti ajat, kin ajatna' an reggaetón, rap, rock ti tének. Yán i atikláb tének ne'ets ka k'ijidhbej. U exlál jayej abal yán i juntal tének yab in kulbetnál kin ats'a' danza, kin ats'a' tsakam son, an pulik son, an jawa'kitsk'i tam son. Po ne'ets kin ejtow kin ats'a' axé' xi ajatláb, ani i káwintal ne'ets ka k'wajiy taná'. A kwa'al Facebook, a kwa'al WhatsApp, a kwa'al Twitter, jant'okitsk'i. A exlál abal tatá' taná' ne'ets ka ejtow ka eyendha' a káwintal? U exlál abal max ku k'alej tu exóbal ju'táj píl, max ku t'ojon ju'táj píl, ju'táj yab i k'imá', kwa'al ki eyendha' an káwintaláb ejtíl an láb káw, an inglés o píl jawa'. Ani i káwintal tének yabáts, yabáts u áwil ki eyendha' taná'. Po tatá' ne'ets ka ejtow ka eyendha' tam ka abchij jún i tsakam dhuchlab a juntal, a mím, a tátaj, a ebchalchik, a atátalchik, jita'kitsk'i. Tam tatá' kit dhuchumáts ti Facebook, ka uluw naná' in tekedh kulbél, ne'ets ka ejtow ka dhucha' ti tének, ani ni jita' ne'ets ti ucha' jant'oj. Ani ti ucha' jita'kits jant'oj, expidh yab ka t'aja' ti kwenta, ani kit dhuchumáts ti tének. Juntal tének, yab ka jila' abal a káwintal ka k'ibej, i káwintal ka k'ibej. Axé' ja'its an ok'ox ejel k'ot'biláb, talbél ne'ets ku exa' ku ts'ejka' píl tin kwenta jant'okits. Expidh ki ko'oy jant'oj k'al ti ku t'ilmáts. Ka bats'uw jún i tsapnedhomtaláb, ani ka t'ila', yab ka uk'chiy a káwintal, ka eyendha', ka dhucha', ka ajatna', ka k'apuw, ani axé' yab áwil wám, po anits ka eyendha' a káwintal ju'tákitsk'i kit k'wajiy. Jún i tsapnedhomtaláb, juntal tének, ani tayíl ku tsu'uxin al píl i ejel k'ot'biláb.